Sewaro, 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 sewaro. अलिअलि टाढा हुने, अलिअलि नजिक हुने, अलिअलि शर्माउने, अलिअलि रिसाउने। सोल्टिनीको सोपन साह्रै मन पर्‍यो। अल्ल इंगा सांलो आखेब्से मिना। अल्ल इंगा सांलो आखेब्से मिना। आफल यमो तुमी बेपात मिना। शिक्षा, स्वास्थ्य, संस्कृति, कृषि, आर्थिक, मनोरञ्जन लगायत विविध विषयहरू मात्र समदर्शी टिभीमा। सेवारो, साङ्जुम्बुइन् थो केदिङ्बा चोक्मा आनिगे ताम्सिङ् कन् समदर्शी टिभीओ केरेक् ओमत्साबा ओमत्सामारेन् लक्लुम्मो इङ्गा मिना नेम्बाङ्लेन् लाम्दाक् सेवारो। आदाङ्बा आदाङ्मासे, याक्थुङ् पान्छिवान् ताम्सेक् चोगुम्, आबाङे सेन्छिङ्ङिन् ताम्सेक् चोगुम् केलाबा निङ्वा इत्छिङ् चोक्नाआङ् कन् समदर्शी टिभीओ लाम्बा याक्थुङ् ताजेङ् थिम्बे तारुम्बाआङ् तेग्याङ् वयिगे। कुहेक्सिङ्ग केरेक्ले ओमत्तुम्लो केलाबाधिक् पेलि फाक्तुङ्लो। यरिक् भन्दा यरिक् लाइक, सब्स्क्राइब नु सेयरआङ् चोगुम्लो केलाबा पेलि तोन्दुङ्लो। आदाङ्बा आदाङ्मासे, सेक्खाए आइन्नाङ् लत्थिक् पानुनुबा साम्केलोबा साम्लोसाबा आदाङ्बा तारुङ्आङ् तेआङ् वा। सेक्खाए पानुरे तगि हाइलाइटआङ् केनिसुम् केसुरुम्ला मेम्बि, आदाङ्बा आदाङ्मासे। सेक्खाए पानुनुबा साम्केलोबा ब्रबीन सेर्मा आदाङ्बान् तारुङ्आङ् तेआङ् वा। सेक्खाए आइन्बा ताजेङ्ओ चाहिँ, आदाङ्बा चाहिँ आत्तो थे चोक्कि वा, आक्खेलरिक् वा, नु थेमा याम्बक्ओ बिजी वा कम्बेला केलाबा ताजेङ्हाए पोङ्, हेक्के नु पङ्वाआङ् पङ्वास्या, सेक्खाए इम्मा केयुबा ताजेङ्हाआङ् चोक्स्या। आइन्बा कन् थिम्बेओ चाहिँ, सेक्खाए कन् समदर्शी टिभीओ चाहिँ लाम्दाक् सेवा चोगुङ् आदाङ्बान्। सेवारो आदाङ्बा। कन् समदर्शी टिभीओ लाम्दाक् सेवारो। केनुर केवाबि आदाङ्बा? नुबै वालो हक्। नुबै वाबि? सेक्खाए हेक्क्याङ् आइन्तान्दिक् चाहिँ आत्तो केयुङ्ल केवाबे आदाङ्बा? आङ्गा तेह्रथुम जिल्लाओ, म्याङलुङ। सेक्खाए। नु सोरिक् बसन्तपुर चोलुङ पार्क मेमेत्तु। खेओ आनि चासोक् तङ्नाम्नु हाक्पारे, हाक्पारे मेत्तु ख्यालीलेन् लुम्बा खाङ्बक् थिम्बेरेन् अक्नुप्सिङ् थिम्बे वये, खेओ फेराङ्आङ् वये। हेन्नु सोरिक् आङ्गा खेओ बसन्तपुर बाङ्, को दमक याङ्बासिङ्ङेन्लो। आल्लो चाहिँ काठमाडौँ, दमक, नाकत्ना वा। हेक्केगर नाकत्नाए कम्बेला केयुङ्ल केवा मेम्बि। हेक्क्याङ् कम्बेला चाहिँ थिम्बे वयेआङ् कत्ना केभेरेआङ् केवये। सेक्खा। सेक्खाए, हेक्क्याङ् आइन्तान्दिक् चाहिँ बक्ताङ्बा थिम्बेओ उन्दि बिजी केवाबि, कन् आइन्तान्दिक् नयाँ केकामहाआङ् पोङ्ल, याम्बक्हाआङ् वाबि? आङ्गा कम्बेला सुम्सि लिसि साम्लो कुसङ् लक् को फेराङ्आङ्साङ्। सेक्खा। मेहाक्ताङ्आङ् वातेङ् भारे चोक्मा थाङ् मेन्दि। खेल्ले चोगुल्ले आल्लो आङ्गा रेकर्डिङ्ओए बिजी वा। कम्बेला। करसाङ् कत्नाग रेकर्डिङ् मेबोङ्नेन्, मेन्दि। म्याक्सिमम आङ्गारे नै रेकर्ड पोङ्बाल्ले, आम्मा आछेन्दान् आखेन्दान् तेनेबा खुराबा आङ्गा नोङ्ङा मेन्दि। आल्के बोपो। हेक्क्याङ् फेरि के आङ्गा पाखेन् याम्बक्किन् तगि पुआ, आल्लो चाहिँ रेकर्डिङ् यरिक् बिजी वा। कुसङ् साम्लोहा यरिक् के आल्लो तार पो, कुसङ् साम्लोहा लल्ल वा केलामा आङ्गा पेलि फाक्तुङ् खेम्लाबा खेम्लामा, ओमत्साबा ओमत्सामा आदाङ्बा आदाङ्मासे लक्लुम्मो। सेक्खाए आल्लोसाङ् साम्लोहा तार पो मेम्बि, यरिक् भन्दा यरिक्। हेक्क्याङ् भर्खर आइन्तान्दिक्लक् केदाबा साम्लो चाहिँ आतिन् वाबे आदाङ्बा? साम्लोहा सुम्सि लिसि हम्रिक् मुआ मेम्बि, कुसङ् आल्ल याक्थुङ् साम्लोहा, आल्लो मिसाल त तगि केलम्बा हिल्लिङ् हिल्लिङ् हयङ् किल्लिङ्हा पोक्खे मेम्बि। सेक्खाए। खेन्नु सोसोरिक् आल्लो बिबि मोरेङ् लालेन्नाङ् नेत्छि साम्लोहा चोक्मा सुरुङ्। खेन्नाङ् युट्युबओ आल्लो खोदे निदे, ओरिजिन नेपालओ आङ्गा आमिङ् सुन सर्च चोक्मासाङ् खोदे, बिबि मोरेङ् ला सर्च चोक्मासाङ् खोदे, मेम्बि। खेन्नु सोरिक् कुसङ् साम्लोहा आल्लो थिबोङ् साम्लोहा कि रेकर्डिङ्आङ् पोङ्ल याक् काठमाडौँ। सेक्खाए आल्लो साम् केलोत्तुबा, भर्खर साम् केलोत्तुबा कन् साम्लोन् चाहिँ केरेक् ओमत्साबा ओमत्सामारे लुम्मो युक्खेना त आदाङ्बा। पोङ्गनु आङ्गा साम्केलोबारे याम्बक् चोक्मा नि साम्केलो। भर्खर आदाङ्मारे पेलि केभाक्तुबा पानिन् लाङ्दा चोगुङ्ल आङ्गा पेलि तोन्दुङ् आदाङ्बा आदाङ्मासे लक्लुम्मेओ, केरेक् लक्लुम्मेओ। कन् चाहिँ नेम खापुङ, खुने युके वा, पानुगेन् नुबा साम्लो साप्तु खुने, सिक्पासम् तरेमाहा। कन् आल्ल हयङ् किल्लिङ्ङिन्नाङ् खुनेरेन्ने साम्लो वा, साम्लो साप्पा वा। खेन्नु सोसोरिक् नाराङ् स्याङ्लो हुर्लाइ पकन्दि, हेक्के यरिक् यरिक् साम्लो केसाप्पा, पानुगेन् नुबा साम्लो केसाप्पा, साम्लोसाबा नेम खापुङरेन् साम्लो आल्लो मिसाक् तोन्दुङ् सर। Pangjum pegi tingjum si, phupu tumbe nang terumlo. Pangjum pegi tingjum si, phupu tumbe nang terumlo. Kapu bapung ma ite tumben, kapu bapung ma ite tumben, mekhim me tumlo hau. Mekhim me tumlo, hiling hiling, hayang kiling, hiling hiling, hayang kiling. Nogen, nogen ba. सेक्खासाङ् यरिक् यरिक् नोगेन्। ओदिक् नुबा इक्लाओ मेम्बि, ओदिक् नुबा साम्लो। किल्लिङ् किल्लिङ् मु मेम्बि। हेक्केल्ले चाहिँ थेमा पाप्मा कोत्तुबा बेनि चाहिँ आदाङ्बा? हिल्लिङ् हिल्लिङ् हयङ् किल्लिङ् मेम्बि। कन्नेन् ठ्याक्कै चाहिँ हो मेम्बि। कर केम्ने आनिओ थिम आजो। आनि तुतुगेन् तुम्याहाङ् लागिन् सुम केरेक्ले आदुम्मिल्ले, आजुम्मिल्ले, पाङ्भेओ पाङ्जुम्मो, या आराक्किल्ले आगिल्ले, मेम्बि। तेङ्जुम्हानु आगिल्ले आक्खे हिल्लिङ् हिल्लिङ् हयङ् किल्लिङ्, आक्खेलरिक् आवान्छिङ्ङिन्। आवान् छिङ्ल हिल्लिङ् हिल्लिङ् हयङ् किल्लिङ्, हेन् केमुङ्नु यालाङ्नु आजोगुम्बा, कन् चाहिँ थिम हो। हेन् थिम मिन्लगर मेन् चाहिँ, कन् चाहिँ आनि लत्थिक् थिम भनौँ न। कन् साम्लोन् चाहिँ आतिन् युट्युब च्यानलनु ओमत्मा खोदे? कन्नेन् ओरिजिन नेपाल। ओरिजिन नेपालनु युट्युब च्यानल। सेक्खाए ओमत्साबा ओमत्सामा आदाङ्बा आदाङ्मासे, कन् साम्लोन् चाहिँ ओरिजिन युट्युब च्यानललाम्बा ओमत्मा खोदे पातुआङ् वा आदाङ्बारे। सेक्खाए हेन्नु वे साम्लोधिक्काङ् तेआङ् वा, नेत्छि सुम्सि तेआङ् वा केबात्तु मेम्बि, वे साम्लोधिक्काङ् खेप्सुम् देसुम् न। Nga kaba khepse khepse rak lo, samloba adangbare. Ba, ke samloha kaba sa theyang khepsung membi adangba adangma, komhyak nu manusa menle khepsung khepsung kela. Angga ang samlo tung samlo tung ila. Sekhai lulo charik samlo kegra khepsung na ta. Khenei pate sare allo kusang kelamba samlon atin chai khemma kesira thang la. Kokma phangjang kelaba samlodik khepsungang waya. Khen kesira thangba, khen samlo la, akhe, akhengba, adangbare video, adangbare kelakhang waya hekken samlo o se membi. Ba adangba kelangba, akhe, hektang samloha videoha nisungille ba angga go ba asira thang be, thangi thangi ba adangba nuba lab kejokang. Ma thema pokwa bi, na aru. Yarik yarik nogen. Kan samlon anggai samlo rup chongba, ken Dilip Ram Serma amphunu, angga samlo sap choge chheba kan samlon. Kan samlonnang yarik khemlaba khemlama, tutugen tummehangre, adangba adangmase naginu rumang wa, kan samlonnang khepsum sarum, nu mina nusa, adangma, menchhya bamsang, thogo yo, parmujo kimba wa, khane khene bagiang samlo. Lo, angga lagi. Kokma phangjang phulum phulum khami kham damben, akhi pung ila thi ingga panwa itumben. Temba bi membi ala mencha soktung men. E kokma phangjang phulum phulum khami kham damben, akhi pung ila thi ingga panwa itungben, temba bi membi ala mencha soktung men. Phung iko parik parik phung ha phek tele, lathing nu mu mencha nu mikin tok tele. Swa swa tang sigang sigang nanu sing pokhe. E kokma phangjang phulum phulum khami kham damben. Henen. Akhi pung ila thi ingga panwa itungben. Temba bi membi ala mencha soktung men. Sekhai, yarik yarik nogen. Sekhai sumi alle menchhyanu man tembila ro membi. Ingga tembi tembi larang kondang nuba samlo sam malka sekhai tembila membi. Tembi membi, okke, angga go kondang nuba sam kelo to angga i sekke mettangba go tendang be kang ba angga go sekhai. Yarik nogen, yarik nogen. Hekkyang sekhai adhik nuba lapsu adangbare kesamloha go nisi angga go sarik sarik nuba lapsu, angga kondang nuba sam keloba angga okke kemetpa mal go tenna beka. Yarik yarik nogen. Haginu, adangbale teneba furabal kinung lageba membi. Alle keda go. Hekkyang alle kedar na kebe kangse sekhai samlohaang rekard pung lo ba. Kusang samloha allo yarik ke lungma mi keduk tyang adangba adangmasire, kyangumang wa, i dongni tyang ani samyo sakthim sapana thojo chogum, manggenna phogum, ani manggenna phogum ila tyang wa, hellejogulle recording ga pung de, ipo, chok mimbu adangba adangmasir mi menkhosungba kelap nasanang chong. Sekhai, hekken samloha ji kan allo ji samloma tongbi medongimbi, nubi menuimbi. Hekken alle kedara di bapa samloha. O, nu kara allo samloha ningwa ima ponglo, angga en samloha yarik pokpa jogulle. Sekhai. Ningwa ima pong kusang samloha angga sumsi se allo rakang po nogen nuba samlo sapha wa. Khenha angga surungang wa, khennang samlon ga asira thang misa ningwa ima pongla. Idakin kelap latthik samlodik wa, yarik tangbe egang samlo sapu, sap sakniba saktiniba thim, thimo yammo bhima khojum mosumin teang wa, phereang wa, khane kusamlo saptik wa, idakin kelap. Idakin. Ke bhaku en. Tara kanang samlo angga ima mensukan. Akho itane bakra akho samlo. Sokmang samlo. Ma hekkegra anggarik latthik sarik asira thangba samlodik wa, sekhai omotsaba omotsama adangba adangmasirang sekhai henje sarik khunchhi sira thangba la membi. Hekken samlodik kang samlo terela adangba. Lungmabo yangkhe halle nisungbe, sekhai henje angga akhe itung halang menisun lungmaboba yangkhe ingga membi adangba. Hekkelle hekken samlodik, samlo terela. Nu ga nu adangme yarik yarik nogen nusame. Kan samlo khene lagin, khere khemlaba khemlama adangba adangmasi, umasaba umasama lok lumem. Kan samlonang ga tondung. Sekhai. Kan komla Pabin Angdembe, khane allo Kathmandu wa, Japan yage allo phereang Nepal wa, khaneang ningwa so chongla, khane samlo ihup chogbanu samlo saptu wa, kan samlo. tulo, iching mal sari lungma tulo, e mimji nume. Ho mimji nume, lungma bo yangkhe hale ni suang be, iching mal sari lungma tulo, e mimji nume. Ho mimji nume. Nogen, yarik yarik nogen. Sekhai yarik nuba samlo membi. Sekhai kan je, ingga kan samlo inje ba, angga akhe ichingang si, akhe iching a membi. Sekhai albairo amaching mal go, akhe nuba wang go, tara lungmaba akhe phe yangkhe wa membi. Halang menisunnin. Alle sarik anchhi akhe tajengha membi, serious rak pokha. Ba ma la yakthung pandango no. Ba ma. Sarik lungma kehimba rak pokhe. Lungma kehimba rak pokhe, membi. Mudang khadang abang rak pokhe. Hektangba rak pokhe. Musuni khesuni labjok pa pokhe. Hektangba rak pokhe, membi. Alla je ima kiuba. Ence adangma kehukko aru keban wa kehukko. Sekhai, ahukko i wa yo. Kokla ahukko i kottungang wa ro. Yarik kottungsa ni. Yarik kottung. Oke, yarik pasang me. Tangsa tangsa jajar wa be. Membi, akhe na tang silap lik silapne adangban. Alle henje ogra o pate, mengra mengke patero ponglo adangba. Henje ba kewa ba kebung ban je, ho pate, membi. Haina gra ba men pate. Alle anga silap lik silapnero. Pung ganu anga akhek pasuktung yam tung khen patung lo. Sekhai. Menchhin numan kinisulle kiniwa ma bi meman bi, adang ba? Aningwa ga meman. Meman bi? Memanen, aningwa a pa thang ma be. Hekke themang la mejo kinin menchhin numa? Hane numa wa, membi. Nuba numa abange nisum wa. Khen nisummen anga asira dhang. Kara ningwa mama anga amek, membi. Elun memanen. Oke, ka ho, hunu ka ho ro. Hekkyang we silap pi kang silapne. Alle adangba ga, membi, yarik akhe thimbe o di angkebe, ami ma angkebe, angkya tho terthum. A, sekha. Hekkyang hekkelle yarik akhe tengjumha kabesang keyung adangban. Hekkelle yarik tengjumha kabesang keyungille bela je, phima lanille kephima lanille akhe kejogu be? Anga hen wasta mejoke, ta phisung desung. Kephes kedesu? Hekke akhe kemechi adangba? Kona anga ga ani thok ligen tungin itung, membi. En phiman sakmal ga aduk, membi. Ho. Hen nechhiban imi jam pa kehopi na iko. Akhi bela ga music? Anga ga dange derung desung. Akhi bela je music khung ga, anga ga mello, mela ang miung ka. Men, hekke sang sama pakha pi kanu kelaban ha pungsu. Ta je khemer pachheme. Tara sama pakha pi kan pakha lem den pokhe. Hekke gra sama akhe, sakma ang yung pokha, membi. Sakma chahi anga mesakkan, membi. Khen sama pakha pi ka me. Hekke gra sakma da lam ang pi pokha. Khen chahi. Hekkyang allo silap pi kang silapnero. Keja pha sikla pra. Keja pha ka mejo kem be sama khe, tara Yakthung pandang kon thimmin asira thang. Togi oktam anda thain jo kewaye. Ain nusa re yo, nuba thimbik ke darung kere. Kon chahi so. Sekhai, we silap rik wa, membi. Numa menchhin kinisu bela je kerek nu togi je ko thema o kemikin pek be, adangba? Anga menchhehare kerek nu asira kedhangba chahi unchhi thegekin. Thegek, sekhai? Membi. Thegekin re kunam semman, senam semman sarik asira dhang. Sekhai. Unchhi thegek pan chahi, thegekin chahi kerek nulle anga togi chahi mikin pek, membi. Kerek nu togi chahi menchhin numan kinisulle chahi unchhi thegeko pek. Thegekin chahi asira dhang. Sekhai. Hekke gra aktangba thegek pan chahi kesira dhang? Thegek i alla misa kegamba membi. Senam kesa, kesa la. Anga inche kedangba, kegamba ba. Khene nang kedang ko ang wa nuba wa. Nuba i wa bi? Yarik yarik nogen, adang ba. Langba wa, langba wa. Sekhai, kedangba i jokpa te adangbare, adangba adangma suje aktangba kini sumi. Anga nuba nisung membi, numang kiso, nuba so. Sekhai yarik yarik nogen. Adangba lucky mettang oya, ar, kon je English mettang yo, English pamko de. Halang memette wayang membi. Alla we silap lekang silap nera adang ba. Nogen. Alla adangba sekhai, akhe, thimbi undi kebik membi. Abura bang kale kale ga. Aktangba abur. Abura bang al kale kale gaba hilambe membi. Hembela je tamphung kebegang hekesang wa bi himin e wa bi adang ba. Nga akhelingi, akhelingi. Akhelingi, akhelingi. Thangbale ani hembek thobu ani sami sakthimha, songjumha thobu ani wa. Khele chobole. Hekel kebi gal bela alle chwa ko hop la, membi, kerek la je go chwa ko khomere tinin. Themale, ije kidu go. Sarik ima bisi nija kon atila okhe joke bang bang khene. Kongga ba ani ma bali. Sa te al si, silapma ko khode tinga alang ang pang phiwi hurke jogangba membi. Kon je kane ani pona chahi sabhyata memettung go. Sekhai. Thobo ani society thobo akhekpa pokhe hen isik pongina. Sing phela lung phela akhek wai? Sekhai. Sing phela akhe, yan hare la be membi, anga go alle hekke bila itung la ani ba bo. Khene che minjo ki bang. Anga isi kui ke. Anga go al khoi al boko minjo. Tara misak egang sma hao kheni hele jogal misak ini develop te gi wa. La da jo. Alle, alla cha kunu porikang lachha silap silap ne alle kon je churba membi. Silap dik chokne ro. Silap sare. Kisira kethangma mensimele kumi khimbo kebekille je akhe kejokpe adangba? Akhe kelape? Sekhai, asira kethang mensi alo mebike no. Kembekin, la kumi khimbo kembe kumi khimbe mebike. Sekhai khone nanu rangang wa, angang nanu rangang wa, ekeng English chogang mekkhim jo ne wa rang mebike. Hekke raba omottigen yanden nang gimbe kim la membi. Sekhai, alla anchhi pangwa ang chura membi adangba, yarik yarik nogen, sekhai adangbare kiniwa boba panha ang kerek akhepsum, khepsung, kerek omotsaba omotsama adangba adangmasirang kekhepsum, sekhai adangba je, akhe akhedangba jo thema jo kerek tha gusum membi adangba adangmasi, kon pangwama lang lachha adangbare kuniwa boba panha tha gusum, adesum. Sekhai adangba, alle yarik aerechhi membi pangwaha, aja phechhu ang pangwa yechhi ang aera. Sekhai omotsaba omotsama adangba adangmasi, yarik kimi ere bela membi. Agam pangwaha ome matang. Alle samlo ang khepse khepse la rabo. Samlo khepsum sekhai, adangbare ki ila o membi, lachha nuba samlore. Ayo kena ta. Kere. Nogen nusa mi keng. Sekhai. Anden nang ga ima mensukpen khen samlon go yukhung netti sumsi. Kon chahi samlo, kina men samlo sappaha ang ani ningwa imsi ibung, anga ningwa imsi ibung, hele jogolang, hunchhi mingso lang, hunchhi mingso sewa tonung la samlo tung membi. Bhima Khajumre samlo saptuba, kon kusang samlo lathik wa. Kon bharkhar Kathmandu recording chure wa. Kon pakha mellanni wa, khel jol kon kusang samlo tondung, Bhima Khajum musumren samlo sappin. I bhutungba aningwa leni dakin ke bhakhu en. Selengga u kena wa ke jaitin ke dhapsu en, ke dhapsu en. La miring ha ke khura, mimji gen lam ke dayulle, tukhe haren kugang ma, phulum sander ke mayulle. Panono bakube, sapsing neti thaklaren, nidho chogung phung i, chongma anchi hingmanren, nidho chogung phung i, chongma anchi hingmanren. Kon Bhima Khajum nusum ren waye. B. B. Muringla renang bharkhar recording chure angwa. Odek nuba samlo waye. Khen samlon angga ugo amatung la yaka. Kon che allo kida bara ke bappa samlo bi adangba. Kon YouTube ang hote, tara kon che kusang samlo allo bharkhar lak chure angwa. Sekhai. Kon che allo angga ugo amatung la pataro la. Lapung. La phakwama hangmare ke samlo sigang. Lasang kandung ahingwan nidhawe kela bawa. Kon samlon, Bharat ba B. B. Muringla Padma Shri heba atyantai payamgen yamba puraskar wa heba, bijeta khone wa puraskrit, Padma Shri B. B. Muringla theba ko kon samlo, उहाँलाई सम्झँदै। Ke samlo sigang la sangang kandung ahingwan ni dhawe. Ke samlo sigang la sangang kandung ahingwan ni dhawe. Tukhe wa hingman mingware wara chatara yakawe. Chatara yakawe, phuwa mahang male ke samlo sigang, themugum yakpawe, khepsung la terung ningwain sarike, the angne hapawe, ba the angne hapawe, ba the angne hapawe. Nu sosorik, al kon kunup sing wang samlo ma angga asel dhangeng ba khang bal, komla promotion jokma angga ningwa phema minu dan Rajan Mukarung adangbare saptuba na, Madan Puraskar bijeta, Jyanai Hajir ba angga samlo. Biji kondong habe habe kelaba samlo jik samlo tena adangba. Ba angga go habang bi kang kethang ne hapabe ke batti ba angga ang amikwa khatam bi. Sekhai. Sekha sang ga ko nise a ko. Kemikwa tha sang ga pa ko wa ni thang ke nan kisi. Men, menjok na yam pa anjok si. Sekhai. Kewa be ajok si ta thang ke ki si ba. Pong be alle pheri lathik samlo rik khemma bi. Ko Jyanai Hajir Bho kelaba samlon misak peli phaktum adangba das laklom yang. अलिअलि टाढा हुने, अलिअलि नजिक हुने, अलिअलि शर्माउने, अलिअलि रिसाउने। सोल्टिनीको सोपन साह्रै मन पर्‍यो। सोल्टिनीकै खातिर ज्यानै हाजिर भो। सेवारो, सेवारो, छुई Pakandi. Nogen, yarik yarik nogen. O bi. Nogen, khenenang nogen. Sekhai, o bi. O sekha ba. Sekhai bi. Samlo isi ke wa. Sarik kesa thang. Misak misak allo ang khene togi, misak misak kenun ki singga. Sekhai, yarik yarik nogen ba, al kondang nuba adangba ni malle sekhai numa sima ga pokse be ga membi, al thema jokma be. Yarik alla tajengma ga ningwa wa. Karakang kiji parhem be in. Mekma itte. Mebattur me bo me mi aphek ningwa ba lang pattur bo. Keni wante mende ningwa bi? Akhemu. Keni wante mende ningwa ba. Menden. Ani wa ngam mendenni natan temba be banam tha dasang yungma ang samlo ha khemma me be ba adangbare, ki ila hendang nuba jokpa nuba hen samlo ha khepse khepse la a yungma ang. Kara thema jokma be ale. Yungma rok pi? Alla, ye ma phat le ba langil me tharim la. Hem bekang tho yarik se chuk mune. Sing ye ke la ma lo. Pong no, pong no adangba. Sekhai. Yarik nogen, adangba ang yarik yarik nogen sekhai. Adangbanu yarik tajengma ga ningwa wa kara le, adangba ang yarik yambak ha wa bla adangbaren nang. Alla, thema jokma be, ba la cha, samlo rik ang bik aba nung bi. Ki sensibi ba le samlo akhe lacha yungma bi adangba. Samlo lacha rik samlo keningwa sigang themam batu kening wa ba ani wa bal go ba yarik yarik samlo ha khepsungba khepsiang pacherak la. Ai, kil ganga atan le rumbi. Kil le rumbi. Lu kil ganga atan le rumbi. Ke gra samlo mele re. Pa maro. Atin samlo. Ale, sekhai ba sarik kesak kethangba, camera osade kedara kepappa samlo rik yuksena adangba. Alla anga samlo khepsangin. Kon thimbini tongwal jugule. Kunu phrao, kunu poche kon samlo mung. Sekhai. Keningwa mehimmilla. Ale, himdik piba adangbare. Akhe ke samlo sarik himne wara kola jogen. Pong no. Yarik yarik nogen, adangba adangmasi laklo memang, Samadarshi TV subscribe jokmang peli phakung la. Kon kunu phrao, kon kusupo, kon kunu poche kon samlo tonu. Alla inga samlo akhepse mina. Aphal yamo tumi be pate mina. Aphal yamo tumsi be patena. Alla inga samlo akhepse nena. Aphal yamo tumsi be patena. Aphal yamo tumsi be patena. Yarik yarik nogen. Yarik yarik nogen sekhai adangbare go be sangga bang ang samlo sama pokhang be yang membi. Akhe jokme pa thonni men yam bani londe be gao. Sekhai ale. Nu, nogen nuba sam gula de. Sekhai yarik yarik nogen ba halang memette oyang ainde adangbare kemettang sarik asira thanga. Sekhai adangba adangmasi alla, kon thimbi in nang numa itta membi. Sekhai, mega bapma pung sekhai adangba adangmasire allo dharik ogemettum ang giga adangba adangmasi sekhasang omemettu ang meyung kon thimbi in adangba adangmasi je thema ki mechibi adangbare. Adangba adangmasi laklumi lakpe kiu ani samyo sakthim sapan ha Nepalipon en ani nisummin sarik lungma keduktummang kewayi. Mangkha kewayi, kon laje nu, mangkha laje kewayi, we laje kewayi, pang laje kewayi. Kerek lungmending nu ningwa tondung anga kon TV lamang. Hekyang kon thimbe thobo kejokma adangmen po nogen numa nusa. Amang, ang Mina ma Nembang nusaman ang, yarik yarik nogen pirung, hekyang, kana camera thobo kejokpa adangben ang, yarik yarik nogen pirung. Sekhasang ba yarik yarik nogen, lo alla, kon thimbeonu senchibi adangba. Semma ga ningwa i ho pa la akhe jok bi. Jasang ba ain go alla semma i pokha ba. Ningwa ba mendenni mendennisang bal chito tumsi gila ba ale, pa mara membi. Attan tumsi bi. Hara. Pa cha tasang tumsi allo go pachmen membi. Anse feri kombela anse lo sewaro, semmui sewaro. Nogen yammu nogen. Sekhasang yarik yarik nogen, sewaro. Yarik yarik nogen, allo tharik thimbi ogemeppa angkyungba adangba adangmasi. Hekyang nu, camera person wa Suraj Jabegu Thegim ang yarik yarik nogen mettung lo. Sekhai anga ang ainba thimbeonu semmui nakka kerek o sewaro.